Nüsa alala yapsu atsü. Respected pastor, so, azürü, so, nyan. Nung ju sokong tingwa, Jutin Ministries tingwa, so, ki, tingwa, the sun stands still. Ha ju story ju Joshua yo. Joshua ju, Joshua la kiri ju ki akin la bole, ju bole api yo ju, impossible ju, siji ki ju story ka la. Use great by warfare. Use to warfare to exploit story. Mighty city of Gibeon, Joshua Gibeon. Myanmar kambo. Kaka ha yo news ju Adoni, the king of Jerusalem, is ko. Kali ha yo news ju kümki Adoninü sokena, Adoninü ha yo news ju soa lasü. Kümsi ki ju Adoni junü Gibeon city de Israel city ju capture soa destroy soa. Ju ha yo news ju soa le. Kümki ha yo news ju Gibeon yo, I mean, sorry. Ha yo news ju kümki Adoninü sokena, api yo neighboring five kingdom ki arü, ko aso ba chika ya ju Gibeon city ki destroy soa arü, then soa. Kali kümki ha yo news ju Gibeon yo armynü sokena, arü Gibeon yo junü, ato, Joshua ki nü ta. So Joshua junü, Joshuanü kümki ha yo news sokena, arü ju, arü army, Joshua arü soldiers junü, arü ready soa ju. Arü ready soa to fight against the Amorite kings. Thrünpuhnü Joshua ki nü ta. Arü ki nü ta. Inü arü nü ta ju Joshua. No one will be able to stand against you. Joshua ju ha ju soa le, war ju tani. Thrünpuhnü promise ki jajak. Api ju Israel lung la ya. Joshua yo enemies were running for their lives. Israel chased them. Kümsi ki ju, kümki Israel, kümki Amorites king yo enemiesbo ju ali kela kena, Thrünpuhnü promise ki jajak. Huge hailstone hit the enemies of the Gibeon cities. Hailstone junü Amorite yo soldiersbo ju over. La, ahi la laksah over. Isa le. This is what was going on. War ju le kela kya. Ju ju ki Joshua yo soldiersbo ju, Joshua le api yo soldiersbonü fight ju stop sing kya. Kümsi ki ju arü enemiesbo ju, arü kümki stop sing ki ju arü enemiesbo ju kümki completely defeated kambal mo ju. Ju ki lang ju war ju stop sing kya. Tütüshe war ju stop sing kya. Kümsi ki ju time ju na kya. Ain ji kam na kya. Ain ji kam sho ju alala yinga wa le kümsi na wa. Ju ju ki Joshuanü ju ki prays, "Please God, let the sun and the moon stand still upon the Gibeon." Ju apinü ki prays ki, junü api yo prayer ju answers. So sun and moon ju Gibeon city ching stand still kan ko. Ju as the war was going on, Gibeon citybo junü Amorites kingbo ju defeat sa ko. Isanü aching ni kuma ki kim ju e. For example, new computer ching na la. Tale new computer ju tümü ching na la nung nung kya. Nüshi computer ching ju nung kya la. Ju new computer ju tümü ching na la nung nung ki computer ching ju nung nung la. Computer ching na atsa chapa. Kujurang server ko mose kini isanü chumbo kini. Achi mana apinü kya wala apinü atsa chapa. Inü kini aju story ko kini na aju jo. Joshua, Aputur, arü, Turkey, Mangge China, Turkey, Pichang Hawa. Salam alaikum. Küyimki Esther api le abuh ching lakheah, api yo akhiung Mordekai, apinü Esther ju lu tüsho atsührü thsüde muzhokhi. Küyimki kiulongthsüpuhnü Shushan aso jihu jihang, Susa ching anenürü ahito mukhung tüsho Esther she jurübo lung bekheah. Anibe she kiulongthsüpuh yam ching aliberü limbo Hegai kukhukla. Hegainü Esther kheak mulonglam ki. Tümüde apinü alümkhi nangde alibenü shuhmo. Alibe akheah akamshihpü api kim tüpde ching mujumarü de tsülepjih tüsho tsülangbü akheahkhi ki. Apinü Esther kilim anenürü thüne alibe tanshihpü mokhitkhi tüsho kiulongthsürü labuh asühde le ching lashih. 3, Haman, displeased by Mordecai, seeks revenge on all the Jews. Hamannü Jihudarü lashih laksahpü rüpkheam. Ju dunglim, Ahasuerusnü Agag kheaknü atsühkhitkhi Hammedatha tsührü Haman ju api kiutsü alala kurungkheak achangbe ching shuhkhitkhi. Kiulongthsüpuhnü Haman ki khukningde akinjide, abukhuk rhimo ribikhi binrüki thiyukhümjih. Arü alalanü ani tüsho Mordekai lang mani. Kiulongthsüpuh rhimorü buburünü tümütsükhi kiulongthsüpuh yukhüm mani de Mordekai ki kyo. Nimung aban arünü api ki tha le tüshe apinü mani, apinü alo, "I ha Jihudarü ah, jumonü inü Haman ki mukhukni." Harü ha arüm kheamchoh de le arünü Haman ki tha. Mordekainü amiki mukhukni dünkheak Haman abuh akheahkyo. Tüsho küyimki Mordekai ju Jihudarü ah de mütsan kheak api lang yungde Peresai kiulong ching küdükhüh Jihudarü alakheah laksahpü dünkhi thsükang. Mordekainü Esther ki arüm kheamkhi. Küyimki Mordekainü Esther yu shaksokhea, apinü atunadopü yu ha mühalo. Nü kiulongthsüpuh yam ching lamonü Jihudarünü bolungnü nü lang akhümkhitbah de tülüm. Nünü hadarü kim ching she makhiukde bincho yinmi limnü Jihudarü kilim arung arübah, tüsho arü khümkhitbah, tüshe nü ashebah, tüsho nübuh yimkhün atikheakbah. Shenü mükheahlah hadarü kim khülang thsungkheaknü nü kiulongthsüberü kamshihkhi alapü mukbah. Esthernü Mordekai kilim ha thalo. Lüang tüsho Susan ching Jihudarü alala bemukhungang. Khümkheak thsüde I thsungkheak tamkhüntamnüang. Nimung mahsam, tsüngre mahsam, tüzü yung. I tüsho I yam nüberünüshe juruk thsübah. Jusho yakzannü mümulong lungshe I kiulongthsüpuh miki lübah. Hadünkheak I ashepü kamkapshe I ashebah. Esthernü athakhi yande Mordekai wü tüsho ju alala shuhmo. Esther invites the king and Haman to banquet. Esthernü akukbe anyo jihkhi. Esthernü alo, nü thsungkheak inü arü ching thsüka müla. Jumonü kiulongthsüpuhnü mulongsho Haman miki arüshihpü mulong la. Tüsho kiulongthsüpuhnü tha. Esthernü amulongkhi rhimopü thsüde Haman nana bebah rang. Jumonü kiulongthsüpuh le Haman ane Esther atha akamshihkhi arü ching ngü. Kiulongthsüpuhnü yukhuyungde kyo. Nünü tümü künla thang tüsho ju luang. Nünü amüshuhkhi alibah. I kiulongthsü shikhi tsütsüshe ajihbah. Esthernü alo. Nünü muzhode inü amüshuhkhi alo jihsho. Shitoshe nü le Haman miki inü atsakapkhi chingpung tsünye shila. Tsüshinye la. Judüki inü tümü künla nü ki thabah. Ahasuerus rewards Mordecai for former service. Kiulongthsüpuhnü Mordecai lündri jihkhi. Kiulongthsüpuhnü Haman ki tha, nyo kheahmang tüsho khim le khora ludarü. Tüsho kiulongthsüpuh ribit ki binbuh Jihudarü Mordecai kilim churo jihang. Nünü athakhi nangde api thsungkheak alala khiwang. Jumonü Hamannü khim le khora ludarü tüsho Mordecai kheak khim kuji. Mordecai ju khora kheak bichi Hamannü kiuto mihide be tüsho api mung ching hade ji. Kheahang, habo mihtsürü kheak kiulongthsüpuhnü tütükhüh lündri jih lücho. Akheam 7, Esther seeks for her life and the life of her people. Haman sheshihkhi. Esthernü alo, O kiulongthsüpuh, nünü I muzhode inü amüshuhkhi ani jihchoh. Inü alomi ki ju I tüsho I mihtsürü rhangdung lashang. I mihtsürü tüsho I asheshihpü yungdo. Atsührü tüsho aliberü azürü kuhi ching I ki yungdo langshe. Tükhüla inü kiulongthsüpuh ki kukchide mütha, tüshe isa asheshihpü tsüdo. Ahasuerusnü Esther ki tha, Shepünü hadürü rhimo mürangchoh? Ha mihtsürü küching la? Esthernü alo, isa riri, isa zümüchi ju, akhuh mihtsürü Haman ah. Judüki Hamannü kiulongthsüpuh le kiulongthsübe ane kheak trükhi kheahmüre. Kiulongthsüpuhnü akhuh akhukde lusu api kiu kheak kushang chingnü wungdo ayam shalün ching kyo. Hamannü kiulongthsüpuh nguchoki api zümüchi labah de lüm. Arhangdung thsungkheak Esther kilim mükangde mushu. Küyimki kiulongthsüpuh azahlo kheak, Hamannü mihmüthsüm khiungde Esther binbu kheak khukningde mushu. Isanü atungdo thsüde tümü anikhitchoh tüsho, habe Esther kiulongthsüberü ha arü lün ching api she jaktsü kutsü tüsho jungdung thsüberü athukhi khülang lala. Tüshe apinü api kiulongthsüchoki rhimo alala ching Thrünpuh akhuhbe thsüde rhimode lala. Api kheak thsambah atsübo lakhi ju harübo lakheah. Arüm kheam, mulong ato, tsüyikhürü, akin, miyu yirü tüsho lunung larü lakheah. Jumonü apinü kim alala ching Thrünpuh kheak lang, mulong lang labah arung khiungde rhimode alakheah. Atungdo thsüde ha ching khülang isanü anikhitpü yinübo lang juju, isa alomi mihtsürübo ahihkhühnü jungdung atsü tüsho jaktsü kutsü lasho Thrünpuh miabahchoh, tüsho kükheangabahchoh. Junü rhimo ahihkhüh ching muku amuku ngüchoh. Jumonü isanü she habe kiulongthsübe iphade rhimo alala ching Thrünpuh akhuhshihpü tamkhüntamnüde rhimode alapü thsang. Makshe thsang la.